Семлахӏ-хӏва 1926 год йгӏаквчӏватӏ. Ауи апхъала йгӏайуа йынхауа йцахуамцара Инджьыгьчкӏвын йгӏатыцӏуанта йгӏайуанта адгьылква ндырхун. 1926 год хӏгьцахуашым, араъа хӏбзаза гьамума рхӏван Гвана Маджид, Мыхц Дауыт, Джьаджьу Льукъвман, Агъба Балам, Дахъвмаргӏа йыхьыз гьсыздырам, ауат ацгӏв гӏанхан, тып рчпауа йбзазауамцара, псайспамца ртгӏачваквагьи гӏаргхтӏ. Адгьыл байан, йадынхалуан, йназаманыз акыт арайонла известната колхоз «Рассвет»-хӏва Къазма ауаса йцатӏ. Скыт, спсы йапшу сара скыт, угӏасгвалашвитӏ сара, уахъгьи тшынгьи сгвы утапӏ уара. Сгӏадзынгылыз, ссабихъа згаз, скыт хвыц, сара сКъазма. Анцӏра пшдзадза гьзымбастӏ сара, спсадгьыл цӏри, сара сКъазма, абаза уагӏа рту щарда.